Wara-wara mena ku rawin dou zaman ake dou doho e. Wara ma weha cea lengana, wara ma weha rahi lengana, wara ma weha wei lengana. Ipi jara kadim bune kako kadi, ipi jara tega adem, tabe wi'i kaim ade ro lokom. Weha kaim cea lengamu, weha kaim rahi lengamu, weha kaim wei lengamu. Dan dou ma paling bangsat, dou ma paling iha, dou ma paling jahanam, ede du dou ma weha cea lengana, dou ma weha rahi lengana, dan dou ma weha wei lengana. Dan hukuman yang paling pantas di ru'u siadoho ede yaitu hukuman mati. Bune si dou doho, setuju ro? Hukuman di ru'u ba dou ma weha cea lengana, ma weha wei lengana, ma weha rahi lengan, ede du hukuman mati. Woi, woi, hukuman mati. Bune si nggahi mada re, bune si eli mada re, ncihi apa ncara? Dan la mada kaso, ne'e ku ngoa ita doho wali ke ni. Hati-hati pa pili lenga. Lenga taho labomu ede ku, lenga sapingga ohamu ede ku, di ma kaiham, di ma kalengim, di ma kalelom. Ringa re. Lenga taho labomu ede, lenga sapingga oha labomu ede, di ma kalengim, di ma kaiham, di ma kalelom. Pala Ruma ka wati mbuda, wati mpingan. Di eda jam ba nggomi doho ede re ni. Di ru'u jam ba nggomi doho ede re ni. Hukuman mbei ba Ruma ka, hukuman yang paling pantas. Di eda jam nggomi doho re ni. Dou ma taki weha cea lengana, dou ma weha rahi lengana, dou ma weha wei lengana. Bangsat.